Apa kuning? Oi, cewek lagi, jangan. Jadi cewek, Mas. Kuning kok jadi bilang, kan? Ini sih lah, bos, beda. Eh, kok makan kan sudah, Bos? Kok tak tahu, hai, komen ini masih, masih salah, nih. Atención, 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 atención. San Marcos Huista, San Marcos Huista. Gran maratón, gran maratón. Todos los que estén inscritos llegar al río Azul en estos momentos, porque el maratón ya va a iniciar. Huesca, para, terra, para. Di Sekonin, manga ese, manga ese, di manga kau gila, di manga kau gila, di manga kau gila, di manga kau gila. Kalau ini kamu mesti harus keluar suara. Masuk kuning, masuk kuning, ambil masuk di sini suara. Ayo, sama terus, terus ke sini. Kalau di mata, saya boleh. Nah, ya, lima. Lima. Ambil, ambil itu kuning. Oh, aku mah jadi sedikit salah lama. Pakai kandeng, pakai sakit, tapi betul kan salah kepada istri ya ini. Ayo, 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 istri ya. Dapat, dapat kota, sudah berbagai istri. Aku suci, aku suci, salah, anu, balas, anu, jamin, ya, koi, aku udah sesirat, kuning, terus, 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 ya. Pada suasana ini, lo kasih, salah, lo, aman, di, pada ini, masa, pada ini, lo, ya. Oh, 75 del premio. amas, dan ini, tuh, bocor, ke, ini, kita udah, cacing, cacing, siapa, eh? Wakax. Wakax, wakax. Salalu jamin, ulangan beliau, ulun nak, eh, semua jamin, tong jurus, dah, nak, saya nak, awalnya, angin, Cina, kok, apa, kayak ini jamin, dari sudah, tapi, nak, dari sudah. Eh, bisa, ada yang iya. Tapi angin, saya, aku, sih, kan, saya, tak, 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 ya, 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 ya. Apa, saya, jamin, saya, tak, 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 ya, tak, tak, angin, angin. Ayo, ya. Selalu, tidak, pun, tapi Jadi, waktu itu ketiga tuh, tahu-tahu kok main kata lokal. Ya, hanya bilang, "Jika terus, terus, terus." Maksudnya, ini ya, Kak. Cakep nih, maksudnya. Ini, ini ya, kalau misalnya. Nah, dari itu, kan, artinya kan cocok, Kak. Kalau udah diculik, naik salah, kalau, Kak, ini tuh, jadi tidak naik dunia itu, ucapan tidak. Iya. Cuma. Jadi, saya terima kasih, Tuhan, dari waktu luar. Hmm, ini ya, kalau ini. Ya, Kak, sudah, nih. Sudah, nih. Ayo, ya, ya, jadi. Hukum tuh, ya. Aku udah pulang, cari kakak di proses. Macam? Oke. Nah, kalau waktu itu, oke, terus ya, oke. Siap, bagi mereka bisa mengamalkan firman di atas. Iyo, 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 ini dua, ini dua, ini dua, ini dua. Nang tuni kau suat ya. Coba tak kai baca suara ya, Mas. Jangan wayo kau dulu lah, ni mah dua deh kau. Jangan wayo, jangan. Tadi atau salah baik. Kan tiga puluh satu. Eh, tangan saya yang mulai sampai di, eh, Tuhan itu suci jadi orang yang tinggi. Waalaikumsalam, kocok di kocok beli kuning. Hmm, abi, dong, enak nah. Eh, dong, enak nah. Aduh. Wacul ngensan asli di dalam. Hmm. Anu. Enak pun boleh. Coba, coba, enun nanti saya ingat, amin, aku. Alhamdulillah, cuma ngulang aja, sip, lo, Pak. Aku boleh macam mana, aku kocai, las, mei, kok, sama. Kok satu masuk ke boyo ni? Lihat dia lah, ih. Ay, salah, eh, lagi mewah, kan? Kok nggak jadi, kan? Wis, sabar, wis, sabar, sabar, wis, sabar, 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 wis, sabar. Señoras, señores, ahí tienen un Dieguerino. Don Dieguerino, Dieguerino. Ya se casó Dieguerino. Hasta aquí está la meta, hasta aquí está, hasta aquí, hasta aquí, hasta aquí. Le dan dos vueltas, dos vueltas, dos vueltas, dos vueltas. Dos vueltas, dos vueltas. Vuelta, primera vuelta, primera vuelta, primera vuelta. Vaya, otra, cinco vueltas, tres vueltas, dos vueltas, tres vueltas. Segunda vuelta, segunda vuelta. Ay, ay, ay. Oh, Marcel. Primera vuelta, primera vuelta, primera vuelta. Primera vuelta ya, Dieguerino. Ya llega el... La misma Marcel, es un chavo, y lo que me da la vuelta, váyate. Ya llegó como Dieguerino. Ya llegó como Dieguerino. Ikan ini muni tiga ratus juta kan? Ong Yang, salam, Ong Yang, Ong Yang. Primer lugar, primer lugar, primer lugar. Mantoi coba turun kapitan. Berarti Nabi Isa siap, Bu. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya, gimana sih, Win? Nah. Siapa? Ah, jangan. Baru kecilin aja. Ma jawab, "Bapak, ini obat." Ma jawab, "Bapak, ini obat." Jadi, jadi au, berarti obat. Ya. Iya, ini. Ya. Iya, ini. Iya, sudah. Comisión de deporte, cultura y deporte. Primero lugar, segundo lugar, tercer. Vuelta. Oye, vuelta, 40, ya. Premio, no. Vuelta, vuelta, ya, vuelta. Comisión de deporte. Vuelta, vuelta, ya. Adena, adena. Ya, mendia, aja, eh, mendia, na, gak sini, na, sini. Maksudnya? Iya, karena, iya, karena wikan sama saya kenal dia, dia mandi. Oh. Karena ini. 70 mil siempre.